Ассаламу алайкум. Мач, таяг ес? Эца, хӀун деш ду шу? Могуш Ӏай шу? Лардой шу? АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Ладно. Ӏела, хӀун деш ду шу, лардой шу, могуш Ӏай? Дела да вайна. Сажим малц. Окху балхана. Вай мел дерш а сингаттамехь долу дела, цхьа-цхьа наха дуьйцуш долу и мотт, эладиташ, энех дуй хьуна. И цхьа бух боцуш долу къамелаш дуй хьуна. Вай массарна кӀордина. 97 года хилла со тӀаьхьара окху кертахь. ТӀаккха вай, Ӏела, дуй хьуна, дехьара а, сехьара а, окху Урус-Мартанехь деш, вай шайдеш девзаш ду. Цхьана сискал йиъна а ду. Дала мукълахь, кхидӀа а дуй хьуна, сискалш ца йиъча а девр дац, но тахана вай нохчийн къомана тахана тӀехӀоьттина долуш долу хьал муха ду хьуна аьлча, цхьа вай хӀу Ӏедал ду, кӀай-Ӏаьржа, оцу шинна тӀе ког боккхий, я мулхача тӀаьхьа ву а ца хууш, окха агӀор карчахь, окха агӀор хир ду, окха агӀор карчахь, вукха агӀор хир ду бохуш, цхьа шалхонаш лела вай нохчи. Ца кхета боцуш болу нах бац, вай оцарах дац, Дала мукълахь. Цундела ас тахана кхуза беана болу некъ хӀун бу хьуна аьлча, со окху халкъо а, окху махко а, аша а махках ваьккхина волуш волу и саган юххехь, хьан пӀелг, хӀара ши пӀелг санна, юххехь хилла ву со цунна. Эзар юьхь, оцу арена цу ган гойчу тӀаьххьачун юьхь чуьйриг цуьнан йиссалца, и сайн вовззалц. ХӀара къамел суна шуна хьалха дийца там болуш хӀара дацахь, ца дийца, ца долор къамел. ХӀара къамел ас хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, хӀара сайх хьакхалуш далахьара, я сайн доьзалх хьакхалуш далахьара, я тхайн жамбе товхарий хьакхалуш далахьара-м, ас хӀара дуьйцур дацара, хӀара къамел. Вай къомах, вай махках, ислам динах а, хӀара къам лардеш, хӀара мохк ларбеш долу окху къомах а, окху Ӏедалх а, и Ӏедал латтош волу вай паччахьах а хьакхалуш хӀара долу дела, цундела веана со кхузе, Ӏела. Тахана хьал муха ду хьуна аьлча, Ӏела, вай, шалхонаш шуй, шалхонаш шуй вай дӀа ца яьхча, вай цхьана Ӏалашоне кхочур дац, Ӏела. Шалхонаш хӀу ю хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь аша долар ваьккхина, махко а ваьккхина, хӀара къам, хӀара мохкана ямарт а хилла, дӀавахана волуш волу сага, оцу сага, дуй хьуна, шу кхин а масситта веши бераш а шен гонах хьа а гулдина, тила а дина, нохчийн къомана гражданский тӀом ца хилла йиш яц, нохчийн къам 30% бе кхаччалц диса ца дуьсуш, делла дӀадала дезаш ду, цу тӀийранийн кел къам кхолла деза бохуш, и хьегӀарш а деш, чӀогӀа хьашт доцург ду оцу сага лелош, стага. Иза-м цуьнан 95 года хезна цун. И къамел хӀинца а цо дуьйцуш ду, цо дийцина ца Ӏаш, шу вешин кӀанта Ӏийсас дуьйцуш ду, вукхара дуьйцуш ду. Тахана со алагӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, хӀара къамел ас цаьрга цигахь дина дацахьара, хӀара къамел ас кхузахь дийр дацара, тхан цигахь окху шеран чохь февраль баттахь юкъе дика васнаш а йолуш. И къамел нахана хаза йиш йоцучахь, тхаьш вовшахкхетачахь, и къамелаш тхан хилла, ма дийций къамел, нохчийн къам цхьаъ хила дезаш ду аьлча, хӀан-хӀа, дац нохчийн къам цхьаъ хила дезаш, вайна выгодно дац нохчийн къам цхьаъ хилар, вайна оьшуш берг гражданский тӀом бу, гражданский тӀом хилла, адам, дуй хьуна, 30% бе диса ца деза бохуш, къамелаш дуьйцуш, оцу къамелех Ӏехалуш, шу виц тӀехьа хӀара кхузара дӀавахана волуш волу вешин кӀентан цӀе хӀу ю? Турцигахь тӀе дӀавахана хьеннаг. А? Хьажал, и кӀанта, ду хьуна, тахана доьхкина ду хьуна, хьан цӀе муха ю? Бувади, хьажал, хьал муха ду. Таханлерчу дийнахь, Турце вигийца. Турце вигийца, Турце вига дукха хьецалуш ду хьуна, шиат мобил дӀаверул, шу цхьа шеко йоцу. Хьажа и верул швац, и авуц, и тӀехьа хӀара къоьвана бол, и вац. Цевен даван, тӀехьа хӀара цевен даван, Ӏийса. Ӏийса вац, Ӏийса, тхо цигахь долуш, тхоьца Ӏийна ву, тхо цӀа хьавогӀучу хенахь. Иза Гуьржехь, фокин кан, гуьржи ялийна зуда а йолуш. И Швейцаре а вахана, швейцарский гражданство а йолуш Ӏаш ву хьуна, цигара иза а ца гина. Суна и ца гина, суна телефон чохь бен ца гина иза. Ас дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь махках а ваьккхина, долар а ваьккхина, къам, мохк, дин доьхкина дӀавахана волуш волу саге аш шайн доьзалш дӀаийзабайта ца беза. И саг а, дуй хьуна, и саг Иза-м воккхавеш ваьлча мел вадиг. Иза ваха а вахана, и шен йоӀ, и шен доьзал баха меттиг боцуш, шен цомгуш дирхат эцна араваьлла, и йоӀ цигахь яла а елла, хӀинца шен ваша бен оцу больнице. Ас вуьйцург и вац, ас вуьйцург, ас вуьйцург шу ваша вуьйцу ас, аш долара ваьккхина волуш волу ваша вуй, и вуьйцу ас. Тахана окху къомана, окху махкана. Сан дуьхьа хӀун ду хьуна аьлча, Оцу собар делахь, вай цундела тахана, вайх тахана кхузахь вовшахкхетаран Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, аш долара ваьккхина волуш волу, окху къомана а, махкана а, ислам дина а ямарт хилла волуш волу стага окху дин къомана тӀедахьаш ду и зулам а, и тӀебахьаш болу, тӀебакхаьчна болуш болу бала а. Цундела тахана сан открыто дан дезаш хуьлу, хӀара дин, дуьне а кхардадеш, вай мел ца дезачеран луъар а доккхуш, таханлерчу дийнахь окху махкахь тӀом хила беза бохуш волу сага, ас къайлаха ван а веана хьоьга дийца хӀума дац цигахь. Хьо вистхила мегар ду, Ӏела, со ваьллачахьана, ас кхуза цхьа некъ бахьаш веана ма вуй со. Тахана, таханлерчу дийнахь шу кӀанта, суна чӀогӀа хазахетта и, дуй хьуна, хӀара мохк, хӀара къам лардан ша дӀавахана ву аьлла хезна суна, тӀом бан, хӀара къам лардан, суна ца хаьа, муха вахана, я не знаю. Но факт то, что таханлерчу дийнахьа нуьцкъала цхьаъ вахийтиний, нуьцкъала хӀара дайтиний бохуш, шу кху цӀахь нуьцкъала хьийзадеш Ӏаш дац. Шу нах ма-даххарий маьрша, вуно хаза, вуно, дуй хьуна, цхьа а чулелхаш гӀазкхи боцуш, чулелхаш нохчи а боцуш, шайн паргӀат маьждиге а доьлхуш, хьаъ дохуш Ӏаш маьрша нах ду шу. Тахана шу хьийзадеш цхьа а саг вац, шу вашас, шу хилла волу вашас, хӀара къам йийсаре а лаьцна хьийзош ду бохуш хилча, уггар хьалха хьийзо дезаш дерш шу ма дарий. Тахана шу хьийзадеш цхьа а саг вац. Со шуна зуламаний, со шу, дуй хьуна, атхеташий, я шу, дуй хьуна, сийсаздай веана вац. Вай дийца, вай дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, вай нагахь санна бусалба а далахь, вай нагахь санна нохчой а далахь, хӀара къам а, хӀара мохк а вай беза а беш, вай нагахь санна къомаца вай бала балахьа, вай, дуй хьуна, нийса дӀадахьа дезар дахар дуй. Тахана со шу чохь кхиъна валахь, сан ден вежарий шуна бевзаш балахь, шу хьанна а вай девзаш далахьа, нагахь санна къоме диллича, махке диллича, дине диллича, иза дезох ду и гергарло. Тахана вай доьгӀнарг хӀун ду, юха а тӀаккха боху ас. Вайна, дуй хьуна, хьенех вевзаш варий, окхунна вевзаш варий бохуша, и хӀумаш дуьйцуша, окху диъ бӀешарахь хӀара къам а окху балера хьал ца долуша, иштта оцу тӀемаш хьийзадеш, хьийзадеш, окху хене хьадаьккхина вай. Тахана, таханлерчу дийнахьа Российцаний вай дина долуш долу, Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, и дина долуш долу союзный договора, хӀара къам, мохк реза а долуша, референдум йина, окху къомана протекторат хила еза аьлла, хӀара къам, дуй хьуна, цхьаьна бага кхосса гӀерташ лелаш волуш волу сага, цуьнан цаний ни в коем случае, дуй хьуна, тахана отношение хила ца еза бохам однозначно ду, но тахана суна ца хеза, шух волу цхьаммо а, со хьенех дина, хьенех ву и саг, дуй хьуна, лартӀахь а вац, и таг ледар саг а ву, и таг ямарта ву аьлла, аша цкъа а видео йоккхуш ца хеза суна. И шуна тӀехь ду и дара. Шуна, дуй хьуна, шуна, дуй хьуна. Хьажал, хьажал, хӀиц, шу кӀант Украине нуьцкъала виган вуй? Я вац? Не, хьажал, шу кӀант Украине нуьцкъала виган я ца виган? Хаттар ду. Вахана ву я виган ву? Хьажал, вахана ву. Таханлерчу дийнахьа иза шен къам, шен мохк лардан ма ваханий. Со юха тӀаккха а бах, со, дуй хьуна, шуна я цхьанний зуламан веана вац, со нуьцкъала цхьаммо ваийтина вац, я цхьаммо нуьцкъала лелийташ вац. Со Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Тахана вай дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, тахана ара а ваьлла, мохь бетташ лелла со нагахь санна валахь, со цӀа веача, со таппа аьлла, дуй хьуна, чу а вахана, вахьа хаа ца веза. ХӀунда аьлча, окху къомана, окху къоман цӀарах мохь бетташ со леллий, значит, окху цӀа веанехьа, окху цӀахь йолуш йолу маршо сайн гинехьа, суна тӀехь декхар ду, декхар ду, окху хӀара къам йийсаре лаьцна а дац, хӀара мохк йийсаре лаьцна а бац, хӀара къам, дуй хьуна, маьрша, паргӀат дехаш ду алар. Суна тӀехь чул чӀогӀа декхар, шуна тӀехь ду и хӀора баттахь аларх шуна эхь дац иза. Цхьана а агӀора, таханлерчу дийнахь разный хабарш хьа хеза, важа хеза, дуй хьуна, цхьаъ нуьцкъала вигний, вахийтиний, хӀара вахийтиний, цхьа а нуьцкъала вуьгуш цхьа а вац, нуьцкъала цхьа а вахийта а лур вац. Но цхьа бакъ ду, юха тӀаккха а бах, вай хӀун боху хьуна аьлча, вай нохчий ду, вай нохчий ду. Вай нохчаша таханлерчу дийнахьа, окху диъ бӀешеран чохь, и хӀинца вай дуьйцуш долуш долу и гергарлонаш дуй, хӀара вевзий, окхунна вевзий бохуш долу. Оцу хӀуманаш хӀара къам хазне санна чӀогӀа бувадийла балехь латтийна. Тахана Ахьмада ма, дуй хьуна, долара ваьккхина, махкара ваьккхинера. Ӏийса хӀунда кхетта цунна юххе тӀаккха? Ӏийса цул хьалха вахана. Цул хьалха. ЦӀа а вохуш, окху цӀахь, дуй хьуна, шуцаний сискал юуш, цхьа ши шо хьалха Ӏийна вуй иза? Шен да ваьхьа, цӀа меана. Ткъа тахана цул хьалха вахана иза. Тахана, цундела вай хӀун боху аьлча, вай тахана шалха хӀуманаш дац, и шалха хӀуманаш вай леладарх цунах гӀо хир дац. Тахана шайна и санна долу хӀума хаза ма хезний, шу кӀант, дуй хьуна, шу хьийзош дуй, йийсаре лаьцна буй мохк, шу аша долара ваьккхина волахь, шу хьаваьлла ма вай, и таг тахана и къоман ямарт хилла иза, дин доьхкина цо, къам доьхкина цо, цхьа шеко йоцуш. И къам шен бӀаьрга хьада дезаш вац и. Окху къомах мискъазарратал дог лозуш вац. Со цуьнца цхьа а адам юххехь доццушехь иштта къамел дина саг ву. Ва Ахьмад, дуй хьуна, таханлерчу дийнахь вай къам цхьаъ хила дезаш дац аьлча, вайна выгодно дац къам цхьаъ хилар бохуш къамелаш дуьйцуша, тахана даржий, ахчий бен, кхин коьртачохь хӀума, цӀе шен яккхийта лууш йолу. И цунна никогда в жизни цунна хир долуш хӀума дац иза. Делахь и цо цхьа шеко йоцуш, и кхел цунна хир ю-кх. Цхьа шеко йоцуш. Тахана, тахана лерчина. Айла. ХӀара хьуна хьайн ден уллехь Ӏаш хьо волчу хенахь, цигахь волчу хенахь, хьуна ца аьлла, цхьаьна хьан девашца неӀалт ца аьлла, нажас ца аьлла. ХӀунда ца аьлла, хаьий хьуна? Суна ца хаьа. ХӀунда ца аьлла, ас олу хьоьга. Суна, ас окху къоманна тӀе эхь дахьаш цкъа а къамел ца дина дела. Ас окху къоман дуьхьа арабевлла лелаш болу нахана ас цӀаллиг цкъа а ямарта ца аьлла дела. Ца аьлла. Ва Ӏалайкум салам. Айла. ЛадугӀу ас хьоьга. ЛадугӀуш ву со хьоьга. Шу шаверг хьан да тӀехь, и сан ваша тӀехь, иза гӀаьттинчу хенахь, оцу хӀуман дуьхьал ваьлла ву со. ХӀара де хаа. Суна хаа ма хаьа, аьлла. Суна дага ма догӀу иза. Со теш ву цунна. Тахана хьо бу аьлла, цхьана хӀуман тӀехь нийса. Хьо сох дагавала везаш хила, вай шиъ хилахь, цхьана вистхила везара аьлла, хӀара аьлла, важа аьлла. Суна хьан да а вевза, хьан вежарий а бевза, хьан вежаршца а, хьан ден вежаршца а, хӀинца а, по сей день хӀокху иттех шарахь тӀаккха цхьаьна даьхкина ду, вовшийн елла ду. Ахьажал, хӀинца тахана хӀокху чохь лаьтташ болу тӀом. Ахьмад диди, Хьамид диди, саттлур болуш, берзлур болуш. Цунах цара хӀума дийр долуш лаьтташ бац. Вай декхар хӀун ду тахана? Вай декхар тахана вай мохк ларбан баханчарна тӀехьахӀиттар, эцца дӀахӀиттар. Ахьа хьуьллиган. Бакъ ду-кх иза. Бакъ ду-кх иза. Бакъ ду-кх иза. Бакъ ду-кх иза. Уьш шаьш кхетаг кхетар ву, кхеттиг кхетта вогӀур ву, вейниг вийна вахьар ву, хетий? Уьш хьуна а, суна а хаьа хууш, цӀа а баьхкина, вайн накъостий хила, вайн вежарий хила, дӀагӀур болуш нах бац, и вайшинна хаа ма хаьа. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Хьуна ма-тоьззарш уьш ву, вайн накъостий хила, дӀагӀур болуш нах бац. ТӀаккха цундела, хӀокхунах, хӀара реклама ши. Айла, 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 хӀара реклама яц, хӀара политика яц. ХӀара хӀун ду хьуна аьлча, тахана лерчу. Хьуна чул хьалха вовза а вевзина и паччахь, хӀокхуза сан хӀусаме хьа а веана. Хьенех хӀун баха? Вайша да а мукъа тахана и тховсам дина, ши ваша вогӀу. Со ахь бохучух кхетта хьуна. Со ахь бохучух кхета а кхетта хьуна, ас бохучух хьо а кхетта хьуна аьлла. Оцу паччахьца сайн къамел ду. Сайн миска сискал юуш, хӀара доьзал ийманехь кхио гӀерташ. ХӀара доьзал догӀун Ӏедал муьтӀахь кхио гӀерташ. ХӀара доьзал сайн уллера дӀаса а ца бойтуш. Хетий? Окху Ӏедал муьтӀахь бара? Окху Ӏедал муьтӀахь. ТӀаккха окху Ӏедало хьо хьийзавеш хуьлий тӀаккха? Ас хьоьга боху, ас хьо хьийзо. Де а ца боху, тахана шена дӀа а вахана, хӀара къам йийсаре лаьцна ду бохуш. Кегий нах тилбеш. Уьш соьгас йийсалур. Цундела, уьш соьгас йийсалур ма бац. Я хьоьгас йийсалур. Айла, вайга хӀун далур ду хаьий хьуна? Вайга хӀун далур ду хаьий хьуна? Вайга хӀун далур ду? Айла, вайга уьш совцабалур бац, но цхьа бакъ далур ду. И нах ямарт хилара, хала цхьаллиг цхьа проблема яц, со кхуза хьаваийта а ца оьшуш, и ямарт хилара. Тахана шаьш ма-гулдаллара, хьала гулделла, тхан кӀант дуьйхьна нуьцкъала вигна а вац, тхан кӀант дуьйхьна шен мохк ларба а, шен къам ларда а, шен дин ларда а дӀавахана ву. И хабарш дуьйцуш болуш долу къамелаш, уьш, и волуш, и Ахьмад волуш аьлла, ямарт хӀума шу аьлла, алар шуна тӀехь ду, и хьенан а валахь, и тхан валахь, хьенан а валахь. Нийса олу-кх аша ала тӀаккха. Дела дан ма дукха баьхна. Кху чохь баьхна, кху чохь, хаппаш. ДӀадоьлхуш баьхна. Хьадохуш баьхна. Уголовное дело возбуждать деш, подписать дина. Кхетий? Нисдина. Подписать дина. Хьо хӀинца волавелла, цхьа шо дац хьо волавелла. Со волавелла, 25 шо ду. Кхетий, кхара дуьхьал со волавелла, 25 шо ду. Хьо хӀинца волавелла. Ткъе, 25 шо, 25 шо хилча, таханлерчу дийнахь, суна хӀинца тӀаьхьара дуьйна, хӀара тӀом болабеллачу дуьйна дӀа, чӀогӀа дуьйна, марцваьлла, кийра цӀе леттачу санна дуьйна, хӀара, окху хӀара къам ца дезачеран луъург доккхуш, окху дийна дуьненна тӀехь мохь бетташ лелаш ма вуй, протекторат хила еза, нохчийн къоман протекторат цунна шена вуй хаа, хаа моьттуш вац со протекторат бохург, я цхьаллиг цхьа дуьйна, хьайн Ӏедал доцуш, хьайн цхьа амал йоцуш, цхьана дуьйна, цхьана пачхьалкхан кӀел вахар ду. А вай тахана Ӏаш ду, вай тахана бина болуш болу, Россица бина болу барт Ахьмад-Хьаьжас, иза союзный договор ду Российский Федерацица цара дина. Вай тахана парламент ю вай, вай тахана дешна нах бу вай, духовный руководство ю вай, вай тахана чохь Ӏедал ду вай, шадерриге вай долуш Ӏаш ма дай вай. Тахана ас бохург хӀун ду хьуна аьлча, тахана шуна сих-сиха алар тӀехь ду, оцу стага дуьйцуш дерг хьа ма лацалаш, и стаг а дуьйна, ледара стаг ву шуна, и стаг боьха хӀума ю шуна, и стаг йохкелла хӀума ю шуна алар, хӀунда аьлча и хилча, и Делан мостагӀа и хилча. И хилар тӀехь вай цхьа шеко яц, хӀунда аьлча окху къомаца мискъала зарратал, мискъала зарратал я къинхетам болуш, я озабезам болуш, я гӀиллакх долуш адам дац иза. И дац дуьйна, цунна тӀаьхьахӀиттина, цуьнга ладоьгӀуш, и вевзанчул тӀаьхьа лелаш болу нах бац. Тахана хьалха цуьнан цӀа а волчу хенахь суна маса юьхь хилла ца хаьа, но тахана эзар юьхь ю цуьнан. Эзар юьхь ю цуьнан, цӀа дуьйна Наполеон хуьлу цунах, цӀа дуьйна Чингисхан хуьлу цунах, цӀа дуьйна. Иштта вай, вай менталитет ду, тахана иштта ду, вай кхана иштта ду, вай лама иштта ду. ХӀа, и хила йиш йолуш дац тахана. Иза со в этом, в этой линии, хӀокху кертахь деш буй, шайн линии цхьа бохуш нах бу. Кхетий ас хьоьга хьайна? Кхета со. Ваха везарг тӀаме а вогӀу, вогӀу, ваха везарг Ӏедале бала а вогӀу, вогӀу. Алхьамдулиллах. Халор а вогӀу, алхьамдулиллах. Тхан адвокат а вогӀу. Нийса ду-кх тӀаккха. Тхо милици а догӀу. Нийса ду. Ши чой а богӀу, мах чой а богӀу. Шу ЗакаевгӀера, хӀара тӀом баьллачу хенахь маса стаг вийна оха тӀамо? Маса стаг вийна, дӀандерг кхетта, осколка кхетта, маса стаг велла шу оха тӀамехь, оха шина тӀамехь? Айла. Цхьа а ца велла. Хьажа, таханлерчу дийнахь шу хилла волу ваша вуй, цо таханлерчу дийнахь боьха цӀераш тӀекхуьйкхуш болу нах бац, церан чуьра дай белла шуна, наной белла шуна, вежарий белла шуна. Тахана оцу нахана, дуй хьуна, тахана шу чуьра цхьа а ца велла, алхьамдулиллахӀ, суна хазахета ца велла. Далла хастам бу иза, Делан къинхетам бу, но тахана цо бехке беш болу, оха дийна дуьненан хьалха цо, дуй хьуна, вай ца дезачеран луъург доккхуш болу нах буй, тахана цо тӀе пӀелгаш хьежош болу наха шайн синош дӀаделла хӀара къам, хӀара мохк, хьо а, со а тахана иштта маьрша вагӀийта, чуьра цхьа а вала ца леш. Вай таханлерчу дийнахь Ӏела, вай тахана дехьа-сехьа бохург дан а дац, дехьа валахь а, сехьа валахь а, нохчийн Ӏадат, нохчийн зударийн сий, нохчийн, дуй хьуна, йижарийн сий лардеш инарг санна саг вацахь, и вай цӀа а, вай дайша стаг лаьр вац. Со долара хӀунда ца ваьккхина хьуна аьлча, со цкъа а нохчийн сий тӀе кхийдина вац. Ас цхьаьнний, дуй хьуна, боьха хӀума ца аьлла, ас вай къам даим цхьаъ хила деза, вай вежарий хила деза цаьрга аьлла, тахана шу хилла волу вашас со къайлаха ве и хьажжалц, кхин кхетар а вацар те бохуш. Майдане а ваьлла, Ичкерин байракх аьлча а, дуй хьуна, цхьана хенахь къонахаша хьалаайъина йолу маршонан байракх эр ду вай, Ичкерехь вайна даьлла, оцу цӀарах вайна инзаре зе даьлла. Шиъ тӀом гина вайна, хӀара къам декъа а декъна, хӀара къам вовшах а латийтина оцу Ичкери бохуш йолу цӀаро. Ай хьалаайъина йолуш йолу цхьана мискачу наха хьалаайъина йолу маршонан байракх, и маршонан байракх хьалаайъина, тхойшиъ бен вовшех кхета а ца кхеташ, Шайх Мансур цӀе йоккхуш, Бойсхар цӀе йоккхуш, Ӏалбак-Хьаьжа цӀе йоккхуш, цунах тарлур вацара хьо ма бахахь, нохчийн къам ма декъахь бохуш, мохь биттина ас цуьнга. ТӀаккха тхойшиъ кхетара вовшех. Таханлерчу дийнахь, юха тӀаккха а суна билгалдаккха лаьа. Тахана Шайх Мансурна тӀера ваӀда доладелла, я даже Жовхар Дудаевс а ца аьлла, нохчийн къам вовшех лата деза, я Масхадовс а ца аьлла. Таханлерчу дийнахь, эхь ца хеташ, нохчийн къоман гражданский тӀом хила беза, Ӏедал балхахь мел волу стаг вен веза, церан доьзалш махках баха беза бохуш къамел дуьйцуш, и кегий нах тилбеш волу саг вуй, оцу иза нийса вац. Тахана вай ма, вай ца даьхча а девр дац. Со шуна оьшучу меттехь ван а веана шу дӀа а хӀуттур ву, валлахӀ, шу а хӀуьттур дуй ма хаьа, но тахана хӀара хьажахь, маша АллахӀ, и хӀинца хьан чуьра, вай чуьра зударий, оцу хьоле сатуьйсуш, меллиг а коьрта хьиджаб йолуш ю. Со цӀера дӀавоьдучу хенахь, оха Мартан тӀехь пхи-ялх зуда яра-кх иштта йовлакх лело яхьаш, ваххабист бохуш. Тахана мел берш дин леладан маьрша бу, маьждиге баха маьрша бу, тахана вай маьрша дехаш ду, пособиш, пенсиш. Суна ца хаьа шух цхьа пенсехь ву-вац. Шун луш долуш долу пенси, иза Западо луш дац, иза Российский Федерацин луш ду. Тхуна луш дерг а ду, массарна луш дерг а ду. ТӀаккха тахана цхьа ца хин долу хӀумаш дуьйцуша, и кегийнах Ӏехабеш и саг хилча, тахана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и сан деваш валахьари, ас хӀора кӀирнах видео а йоккхуша, и таг галваьлла ву шун, и таг вохкавелла ву шун бохуша, дӀакхайкхур ма вара иза. Тахана шун тӀехь декхар ду, окху къомах, окху махках, окху динах, ислам динах шу дог лозуш далахь, баттахь цӀа яьккхина, ролик яьккхина, шайн хаза чай молуш ваххойшанчохь, и дон и сагга а цо Ӏехина лелаш берша, церан цӀий хьанал ду шуна алар шуна тӀехь ду. ХӀунда аьлча окху къоман цӀий хьанал дина цара, окху дин дуьненна а. Тахана иза лартӀахь хӀума дац, иза чекхдалийта йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха царах теша а тешаша, цара кортош хьийзош болу кегийчара дӀа а бахана, сотрудникан цхьа урс а къиттича, тӀаккха цунах жоп лур ма дацари, аса а лур дац, ахьа а лур дац. Оцу тӀе и ца далийта. А? Ас цхьа а вон хӀума ца боху. Со дуьйхьуна зуламан веана а вац. Со дуьйхьуна суна нохчи къам шадерг дукха деза. ВаллахӀи, биллахӀи, шу а ма деза дукха, нах ма беза дукха. Но тахана юха а тӀаккха сайчаьрга дӀааьлла ас, сай жамбетаварга дӀааьлла ас. Ас ямарт хилларг ца боху шуна. Ямартло ян мега ца боху шуна. И ямартло я дагавогӀун вега вуй, иза а цхьана сан мостагӀа ву шуна. Таханлерчу дийнахьа хӀара миска къам окху 400 шарахь бала хьегна долу оцу цӀергара хьала а даьккхина, шиъ тӀом гина окху вай махка чу цхьа таг вогӀуш вацара, вай боьха нах ду бохуш, дӀадахана долу тхо тӀеоьцуш дацара, хьо террорист ца хилар доказать де бохуш, и шадолу дукъ шена тӀе а лаьцна, окху дин дуьненан хьалха вай нохчий юьхь юханехьа цӀанйина волуш волу Ахьмад-Хьаьжина а, цуьнан доьзална а луьйш волуш волу саг, и сан деваш валахь а, и шу ваш валахь а, и къома а, мехка а, ислам дин мостагӀа ву боху ас. Кхин ма ца боху ас, айла. Айла, тӀаккха тахана аса а дуьйхьуна шуна вогӀучу хенахь хьакха, окху дин нохчий къомана а, массарна а хаийта, ас шуна совгӀат деана. ВаллахӀи, Зелим, хьаял и байракх. Ас шуна байракх кхиъна Ахьмад-Хьаьжин сурт тӀехь долуш. Иштта суна дӀатоьхна ма ца го шу иза. ДӀатоха езачу хенахь бахьа а. ДӀатоха еза хан а уже тӀехъяьлла, массеран чохь хила езаш ю дӀатоьхна байракх. Цундела вай дуьйхьуна, шуна хах аьлла дуьйхьуна, уьйтӀа баьхкинчу хенахь тахана дӀатоьхна байракх хила еза, дӀатоьхна дуьйхьуна, вай тахана, вай къоман къонахий, вай сий ца дича наха дийр дац, айла. Вай хьуьлла цхьа даг чу цхьа хӀумаш а доьхкина. 90, 99-й годехь. Ахьа дина къамел ду ас. 2000-й годехь. И Гимсе хьавеача, оцу Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал со теша ву суна. Суна хьо дагавогӀу, айла. Хьо даим дуьхьал хила вуй хаьа. Ас эларе вац. Суна хаьа ма хаьа иза. Со цхьа шеко яц цу тӀехь, айла. Но тахана вай дуьйхьуна хьалакхуьуш долуш долу чкъор дуй, и чкъор хьуьлла цхьаъ цӀа вогӀур вуй, цхьаъ карчахь бохуш йолу ойланаш шу баккхийчарна тӀехь декхар ду, таханлера хьалакхуьуш долу чкъорана, и санна долуш долу шайтӀан васвасаш коьрте дӀадаха. Тахана хӀара байракх аса шуна совгӀатана еана, хӀара байракх сайгара шуна совгӀатана еана аса. Хьажал, хӀара байракх кхадона аса, валлахӀи, биллахӀи боху, боккха дуй бу-кх. Шун дикан, шун дуьйхьуна беркатан ма еана асара цхьа а кхин даг чохьа сов вон ният доцуш. Ма меттиге дон уьйтӀа шайн юххе дӀатохий байракх хилийта. ДӀатоха хӀума ю вайгахьара? Тухур ю. Тухур ю. О, хӀинца тухур ю. Дера яций? Аса айса тухур ю. ТӀаккха со юхавеанчу хенахь, хьажал ву-кх со, Дала мукъалахь, со сих-сиха хьо волчу хьошалла вогӀур ву. Дала мукъалахь дуьйхьуна. ТӀаккха гӀоза лелайойла байракх. ХӀара байракх бахьана долуша, хӀара байракх бахьана долуша, таханлерчу дийнахьа бусалба дин вайнаг санна дийцахьа, элчан суннат вайнаг санна дийцахьа, Российский Федерацица бина барт а болуша, и барт бохийна болуш болу наха суннат дохийна, окху чу тӀом балийначу хенахь, юханехьа вай юьхь цӀиййина, вай юьхь сел яьккхина байракх юра, аса хьа аса баха, хьа а баха. Вай боху кхин хӀума дац, вай бохург хӀун ду, йоцуш йолу цӀе шайх хьаваьлла волуш волу саг вуй, цо бетташ болу мохь хьана, баттахь долу цӀа хилла а дистхилар шун тӀехь важиб ду баха вай, кхин ма ца боху. Дела реза хуьлу. Хила веза-везачохь аьлчам и туам бац. Туам бац. Ас лело дукха хан йо. АльхьамдулиллахӀ, дика ду-кх ас. Энерги дукха, ахь лело хӀинца бен дац. Нис боху, нис боху. Хига, со хӀара лело шо, 25 шо ду. Делахь дуьйхьуна, валахь дуьйхьуна. Ахьа суна иза дагдаийтарна хьуна Дела реза хуьлу. Массарна а хуьлу, цундела и тӀаьхьийтар, и цо Ӏехо лелаш болу шу вешин бераш дуй, оцу Ахьмадан шен бераш дуй. Цаьрга, цаьрга а вистхила. Иша а сайга бала сехьа боху. Цаьрга а вистхила дуьйхьуна. Хьо муьлхха дӀахӀитту, бу Дала мукъалахь. Айла, и ду-кх къамел. И ду-кх тахана, хьажахьа, хӀу ду хаьий хьуна? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тахана уьш зӀене а бевлла, Деллахь, ду хьуна, вай къам цхьаъ ца хилча ца долар. Вай, ду хьуна, вежарий а дар, даьлларг даьлла, хилларг хилла даьлла, цхьаъ хилий вай, оцу Европехьа, оцу Ӏедална муьтӀахь а хилла, церан багахь хьаьвсина Ӏаш бу нохчий. Хьусейн. Айла, со аьлла валийта цкъа. Цу меттахьа цӀа баьхкича, оха цӀахь, ду хьуна, шайн дин лелош, цхьа а Къуръан ца дагош, цхьаллиг цхьа, ду хьуна, цхьа цӀе яккха ца мегаш долу хӀумаш ца леладеш,